Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Tuloto nei. Kua fakakatoatoa tuai e fonoaga ke 41 aki ke lata ia mo e tau takitaki he atu Pasifika ne kua fakahoko ai ke he motu ko Vanuatu, ke he aho 4 ke he aho 5 ia Aokuso. Kua hohoko atu ai e tau takitaki mai 12 e atu motu, ka ko e tokofā a lautolu e tau takitaki ne kua nākai hohoko atu, ka kua fakafano atu e lautolu ha lautolu a tau hukui, ha kua ha ha i ai falu a tau lavelave ke he tau amaamanakiaga ke lata mo e tau viliaga ke he ha lautolu a tau motu. Kua lahi ai e fakaaue he tau takitaki he atu Pasifika ke he takitaki he motu ko Vanuatu, pihia foki ni mo e tau tagata ha Vanuatu, ha kua maeke e lautolu ke fakamatapatu ai e fonoaga nei. Ko e falu a tau matakupu mahuiga ne kua fakatutala ki ai ke he fonoaga ia. Kua fakaaue foki ke he tau tupe mai he kautū ko Iapana, 66 e miliona tālā Amelika ne kua foaki ai e lautolu i lalo hifo he fakaholoaga Pacific Environment Community Fund, ne kua tuku atu ma e tau motu ne kua tutaki atu ai ke he Forum. Lahi foki e fakatutala ke he tau palana gahua ma e atu Pasifika, mo e tau mena ne kua kautū ke he tau fakatokaaga kua fakamooli ai e lautolu ke he fonoaga ke he tau kua mole. Fakatutala ke he fakamooliaga foki ke he tau Millennium Development Goals, ko e hikihikiaga he matagi, ko e taha ni a lekua lahi ne kua lauia ai foki e tau momoui tagata ke he tau atu motu Pasifika, mo e fakatumau agaia a lautolu ke ole atu ai ke he tau motu lalahi ke tukutuku hifo ai e tau ahua maokona kua fakatoka ai ke he pulagi. Ko e tau puhala futi ika foki ne kua onoono atu ki ai, ke moua ai e tau puhala moua tupe mo e tau monuina, ka kua lata ai foki he fakatutala e lautolu ke fakaaoga fakalatalata mo e fakatumau, nākai ni mo e foki ke holo ki mua e tau fakaholoaga ma e PACER Plus. Kua amanaki ai e fonoaga he tau takitaki he atu Pasifika ke fakamatapatu ai he motu ko Niu Silani, mai he aho 6 ke he aho 9 ia Sepetema ke he tau ka hau, mo e to tū ai foki 40 e tau he fakatū ai e matakau nei ko e Forum.